Lose Kunroma Gang ke o. Kejin in, ya mu PSLF dina le, tung pili stang nang vuh le Kunroma Gang ke tangap, ta FM nin o. Lose karawa Kunroma Gang ke da dam, PSIA ke da mong ke, da khun ke, da ke, ke kam suk ke nu do. Sngai du an muh a sngai mah mengla chi, mengla pin, mengla pen, kanai tam nan e gai, kanai kru myo e. Mah e kubun e ren, bloi, blut wang mano, jingkai khun, thi u thi lu phon, ni ang ngoi ji. Teng dang an, ko mo Kunroma Gang kai dap nan, pai kri krom, pai kaprom e ren jing ni, an jin le hau da. Nai ngai Kunroma Gang kheng bang kang voh ni o. Chu kheng vơ hau bloi, dek nan kheng deng dan kre. Chong khun, jingkai khun, thi u thi lu phan kini rin nan kheng kabun ang. Bloi ka dek ka bang ma reng, sek nan ke man nun, na ai na ban. Kunroma Gang ma dukha sang re. Bloi ka dek ka bang don sngai don kia, kam nuk prai chu kheng u snam lih ne kheng prai, kheng bloi ka dek ka bang ni. Pauran ke ma da kun, blai bli ka dek ka bang, au dah le ni pinya, au dah le bli derung, au dah le pauran ke. Rin de nang tan khe um prai ka dai ke, dam nan e ma, hap reng, hap lom, da reng sek nan e ke, da reng Kunroma Gang e, da reng tamu e ke, rin ret ka thu, ku u um prai ka dai ma e ka bun. Yen si sa ya koi pio ta khui ni mo mut e rok e da reng ko se kon han ke bloi ka dek ka bang nai ni o. Dang dang an, kheng sung ke mo heng di mo ya do ko le oi. Sung ke mo da lak thak, da khun e ke, da khun dong e ke, o e ran. O e yot duk fun. Mo ko rot lak thak e da mong da thak, da khu sangai ke. Da o dang e ke, rin ret, ku kia. Mo ko bo sangai adu ni, sangai adu khamo bo e yu ba e yot. Dap nan e sek nan e kon va ke ni, leh da kiong li ni di mo, an mo a kanai nang tan kre Kunroma Gang e, an mo a kanai tan kre ka bun e. E kheng snam ni di mo, snam a snam ni, dap nan e nun, rang e ma kun. Kunroma Gang e ke ma dukha sang re, le da di di mo. Bloi ka dek ka bang, sek nan e ke, au ben bo, au ben rot, au ben lip, bloi vah, bi, e bang, au ben lip, bloi vah, yot duk fun anya di mo, man e bit wang khwang te, deng ke, ke mo, au sma ben, ben bo, au sma ben rot ma. Du bong khana ke mai lu hau, dai jeng mai lu hau, au ben bo, au ben rot, kanai ke ma, snga du e mo bo, au sma bi, au sma bio ya. Te da di sek ta i di, beno binya le ni di an mo kanai, tan kre, ka bun e kai, tan kre Kunroma Gang e. Binya sek, mo kanai, nang lo lep loi ka dek ka bang. O seng hi lak thak, kru da ang e ke. Au dah are, jing sek nan ni, jing tan kre ni, ko mo e lai plih tai, e lai ka rom, e lai ka rap ri di mo. Chu khrumyo e dang ne au pun me koi chi i ngam ne. Ke pun le bang chu i. Ban le bang au mat au son i di. Rot le sung ke mo heng di mo ya do ku le oi di. E rin rat ku chu ku bom ku phrom. Rom e ya tan kre di. Tan pe e tan kre di mo talai. Je mo lak thak sra sama e ke. Um pre ka dai, e nyam pe, e tan kre kun kun, Kunroma Gang e ke ma, kap kin, kru krung mung sung mung tha ma au pai ta, tan pe, e tan kre Kunroma Gang e, e pe tan kre le dan dan, ke chini di mo, ko mo Kunroma Gang ke dap nan ni, ka rom la len ching, ka rom la, dah are ching tan kre ni, kru kru ni, sel dah ba are ching tan kre ni, si kha ya, kru ni an sma ka mo, ka dai ni sma rai. E nang pai le khai, e nang pai le se, chun lep tu kheng khai ya, ko mo bri, jing tan kre ni kanai kru ni, mo ba au mah au pun. E o ka rom au pun ni, ko mo bri da o da ke ma o, sung hi la thak, PNF ma ko bo ra, TNA ke chini di mo, ko mo da o da ke o, ko mo Kunroma Gang ke, ke phrom ke rom, mo ko rot snga adu ni, e jipun la, e yul e yot kon va ke ni, hoi la vang mano lai leh la da, nang tek hap la, ka nau du ke, nang hap la, Yathu, sen dan ge, nang e boi yu e ngup du ton chi don i. Ko si mo, bing ya suk ne teng dang an mo bo kanai nang lo. Bano e prai usnam le ne mo kanai nang duk ya. Jing suk ne sa e ka hai hat hlem lom ne mo, sa e ka bet, sa e bano e nap bing ya kem kem ja ka di si kha ya, ku do ma ka na pun, ko chi i ngam ya. Sa bing ya suk ne au hlem, au chang, au mang, au ret ne mo, si kha ya, kru e, a king mo e na pap le, dah ka biau e, dah kru e, dah chirek e, a king mo e pap dau le mo. Ko mo, mai te e pap dau, bai ta lai. Mai te e pap lo ve, lo dau kru miu i ha, pap dau ma ha lo miu ji wa da ka di ne mo. E pap jing suk ne, ko mo di, i rap jing kheng ding dan khe ne, ya ma hap reng. Kanai nang bano te, jing kai khun ne ki ni, jing suk nang ko no, nang ko hlem, nang ko katan ne mo. Jing suk ta i di, sa e hoi ba wang mano le ni di mo. E lo lep loi ka de ka bang ya. Ki jing ni ka mo kap sanat he jang ne. Sanat he jang ne, e pap presa du bong yang nam e nang e, sang dan ma se se ya. Sanat ha ma king ma, a re kung ne au sa kya king ma na e kap dan bo lep bo. Du bong yang nam bing ya nap e nang e kap sang dan bo di mo. Jing suk ma, e presa ten ka dan ka vien than di ya. Suk ta i di mo. Sa sanat pdu ma di an bai la a su ro ge ya. A su ro ge sa i doh. Bah bo ding doh bo dram sa ye bo ham sam pop dang ne ke sang ta sa kiang ya. No suk ta i di sa sanat hai ka bo di di mo. Kana nang hau di sanat pdu di mo. Ka ka pun hau di mo. Mo ba a pun it a pun hom ya. Ut no pum suk ke no pum i do mo ba an chi hau la. I rau ta i di i sama yo. Nyam mah tui chung ru du. Ling pian kloh le i au pun it. Ble biung bioh le kung nam san, kung rau ko au pun it. Ble biung bioh le nam kham ma e rap ni ko au pun it. Sibai la. E da yo da. Sibai e yo mo, yo e yam. Sima suk ke au yo la yam la, sa i bi khamot de. Snap pdu ma, ling pian ha ma, suk chi lu thu ha bung di ya. Pdu ma de, reng ma de, lo thu ha bung di ya. Sima suk ke i rau an je ka ha bu than ni di mo. Suk ni ke hai lo lai. Ke vau lo lai, ke suk dek ke bang lo lai di a mo chi. Mo a yau kre e pap dau i, yau kre e pap ke ve, mem ke ve. Yau kre e pap ben le bang kyu, bang ke nok, bang au mat au son i. E kini di mo, kun na ma ya, e talai da ku da na e ke ma. Hai pap kedu dau, kedu weh, lai lak thak ya. Ko mo bri lak thak ni de, e ji bno de. Sek e ke nang lam, nang lem, nang ketan, nang kevian ya. Mai de ya e pap lu dau i. Mai de ya e pap lu dau i, mai de ka sis tang ham ham ma. Ravai sam rong ma than ma ma, mai de e ke ya. De snap pdu ma than ma, mai de dun de. E beno, jing sek e ke ne nang ko. Lat lam ma than di ya. Ko mo bri bene da. Jing dek fun ne. Jing tan kre ne, an ka wa. Sanghara an ka wa de. Talai i da. Kon nan ne. Kon nan ne, sipwe wang wang ne, an ji nang lau kon nan jet de. Mang i de mo, snap pdu ma sui hau hai ka ban ma de ya. Mang i de snap pdu le ma, mai de ngaran ai da ke ya ke, bra pdu de ya. I sma yo an ba ba di. Sma ke hai ke hat ke de, snap pdu ma, da da re la meng ya, sa da kya meng yang hau ya, sa kya meng ke hau. Meng bo pau ran ne. Dui au i joh, dui au i pat ko au, kap lap seng ma di da, nap le lu bun, di koi pau ran, na lu kyu bun pau ran ke di. Semai la sek, an ji mah ba noh pem than di di mo. Ko ba di, nya di, e nang de, di hat tu ra pwe, sek na ne ke, ke vau, ke hai, ke hat, ke rak kre rak myo, ke i mo a, jing sek ne ke lem lam di mo, nya di mo, e nang te un, nai kun rau ma kang, e kun rau ma kang nang yu un, nap pai mo pai ngan, ko mo bri bene da, sek e lak thak ni di mo, e ma presa, man theng kun rau ma kang e ke krung krom de, sek sam plom ma than ma kun rau ma kang sa au dop, sa au ko chom, krom, ke jing ke choi di mo, sek ta i an pai le ka ya. Sa mah om ni ka, sma mah lama ne. Di mo, me da ya kham. Man kun rau ma kang e ke bi. Pa bo the da reng, hap the da plom. Ka se mule kon se kon nan e ke, ke i weh jing weh nan ke de. De ke mule kon a se, wa se, de ke pun ke, de bo, de rot. De ke mule sek ke nang lo hau, sek tamai ke de, nang tham jing tamai ke de ma. De hau ngui ngui ke gru. Sa e ke rom ma than di ya, e jing nang lot la bang thep bang nyeh khreh dang ni. Khreh dang kheng mung bran an gyn ne. A mo lem bran. Se ana shin osu une a mo ji. Mo tu ana shin nya. A se he mo reng plom dang snat ni mo. Reng plom suk ni mo. Hlem ra thep nyeh khreh myo i diat ke de ya. Lak thak e di mo, kun rau ma kang e sa krom te dap nan e sa ka dap nan e dang ni mo. Sik nan e sa dang sa krom ka ton ka fian ni mo. Sa plom e dang u sngai di, e ka nai nang thep nyeh khreh myo i di e bai ji. Ma bai e bai ma, i mai thep nyeh khreh myo e he kun ka sau. Ko mo bdi, nap a pai mo pai ngai, reng e dang u sngai di, e mai deh e mo no, sang thep nyeh khreh myo i diat ke ni. Di mo, e klang kun rau ma kang ke na ong. Dang dang an sik nan e ke, ben nang leh kiong leni di mo, jing bang bnau deh sa sama ke, bang bnau deh sra ke. Dong kam, dan chap kheng nok kheng phum e. Sa leh kiong leni di mo, ne ko ben jam. U sngai, i kmo deh la kiong mo ma leh, leh kiong ni, kiong ni di mo, nang ko ben hau la bang sung bang da kun rau ma kang. Nang ben hau la bang no dang, da i rap jing kheng. Ding dan khreh ke ni di mo. Hap reng, hap plom. Ran si ma, ka a mo e hap plom e ni, hap no hap phum e ni, se ma au pai ta. A si ran, si kya, a si ran, jam hoi ya. A si hau, jam rot ya. A si kukya, jam pun ya. Si et le bdi de, a si kran le, ma lau na au pun. Ko bdi, kiong kun le a du ni, ma de mo, ko mo eu i de le hau. Pan di u sngai de, i nang kmon, khau nu bai le nu de, an leh bu kiong di de. Nang bang phiang sre du e, bang phiang sre dap nan e, bang phiang sre rau kang e, bang phiang sre kun ma e. Mai te mo, e leh ta kiong bong ni u sngai chu chu na. Kiong jing kai kun leni de, an pe de ren jing dap nan. Jing leni a khau ni di, kun rau ma kang pun no dang dan di. Nang ben hau la kong song e, nang ben hau la i o jing dang e u sngai di mo. Te pun e rok, te pun e no dang. Hap nang chap teng nok teng phum e ton chi don di. Pasang klang kro snga du ni, e plut bang bang bno, jing kai kun, thiu thiu le pha ni, mo le thani, dang ki tu dang ton chi don di o. Tang ki judang kai kai, te ke i tengau tang FM ton i ton kau. Te kun rau ma kang e ke ton i ton kau, lot phi ko te ke kem sa si si o.